သင်ႇၶႃႇရ ဢၼ်ႁဝ်းပိုၼ်ႉႁူႉတူဝ်လႄႈ ႁဝ်းဝူၼ်ႉလႆႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈဢဝ်ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈၸိူင်ႉၼၼ် ၶႂ်ႈလႆႈၸိူင်ႉၼႆ ၶႂ်ႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၶႂ်ႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁွင်ႉဝႃႈ မၼေႃးသင်ႇၶႃႇရၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တူဝ်ႁဝ်းလုၵ်ႉၵႂႃႇ လုၵ်ႉႁဵတ်းလုၵ်ႉၼင်ႈ ၶူတ်းၶူတ်းၼွၼ်းၼွၼ်း ငေႃးငေႃး ယဵတ်ႇယဵတ်ႇ ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵႃႇယသင်ႇၶႃႇရ ၼႆဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၼႂ်းၵႃႈသင်ႇၶႃႇရသၢမ်ပႃးၼႆႉ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ တေပူၼ်ႉလႆႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ တေပူၼ်ႉလႆႈၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇလူၺ်ႈၼႂ်း ဝၸီႇသင်ႇၶႃႇရ မၼေႃးသင်ႇၶႃႇရ ၵႃႇယသင်ႇၶႃႇရၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၶူင်ႇထူင်ႇၶိုၼ်ႈထူင်ႇလွင်ႈ ၼႂ်းလေႃးၵသၢမ်ပႃးၼႆႉ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ ယူႇလူၺ်ႈဢၼိၵ်ႉၸ မဵၼ်ႈမႄး တုၵ်ႉၶယဝ်ႉ သင်လႄႈ ဢၼတ်ႉတ မီးလွၼ်ႉမီးၵႅၼ်ႇ ပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ သဵင်ႈသဵင်ႈယဝ်ႉ ဢၼ်ဢဝ်ႁဝ်းထူင်ႇထဵဝ်ႈ လေႃးၵသင်ႇၶႃႇရ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ငၢႆႈငၢႆႈၼေႃႈ။ ၵွႆးၵႃႈ ၵမ်းၼႆႉ တေႃးသသင်ႇၶႃႇရၼႆႉ မၼ်းမီးယူႇၼႃႇ။ တေႃးသသင်ႇၶႃႇရၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းၸႂ်လမ် လႅပ်ႈဢဝ်ပဵၼ် လွင်ႈပူႇလွင်ႈမႆႈ လွင်ႈႁႆႈလွင်ႈႁွင်ႉၼႆႉ တေႃးသသင်ႇၶႃႇရ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ မေႃးႁသင်ႇၶႃႇရ ဢမ်ႇႁူႉ ၵၢၼ်လီၵၢၼ်မျၢတ်ႈသင် ႁူမ်ႇငုမ်းၵမ်တၼ်ဝႆႉ ပိူၼ်ႈသွၼ်ပၼ် ဢမ်ႇဢဝ်ဢမ်ႇတွင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်မေႃးႁသင်ႇၶႃႇရ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ။ ၼႂ်းၵႃႈသင်ႇၶႃႇရၼႆႉ မၼ်းၵႂၢင်ႈၼႃႇ ၶၢဝ်းယၢဝ်းၼႃႇ မၼ်းလၢတ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၸၢင်ႈယဝ်ႉဢႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ႁၢမ်ႈလူဝ်ႇလႆႈမီးတၢင်းသတိယဝ်ႉ ၼႆဝႃႈ တၵႃႇၶဝ်ဝႃႈၼေႃႈ။ သတိၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈသတိ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵွႆးၵွႆးၼေႃႈ ၼႆၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ တူၺ်းၶႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမေႃၵိူတ်ႇ ႁႂ်ႈမေႃတၢႆ ၼႆဝႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵႃႈလၢႆလၢႆ ဢမ်ႇႁူႉဝၼ်းတၢႆဝၼ်းၵိူတ်ႇၼႆႉ ယၢပ်ႇၼႃႇ ယၢပ်ႇၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃၵိူတ်ႇမေႃတၢႆ ပေႃးၼႆၸိုင် တေလႆႈထွမ်ႇတြႃးၵႂၢမ်း 10 ၶေႃႈယဝ်ႉ ၼႆၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ လၢတ်ႈၼႄတၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ၵူၼ်းလီၵူၼ်းမျၢတ်ႈ ၵူႈၵေႃႉၵူၼ်းၼေႃႈ။ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိၼႆႉ ပဵၼ်ၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ ထမ်ႇမႃႇၼုသတိ ၶေႃႈသွင်၊ သင်ႇၶႃႇၼုသတိ ၶေႃႈသၢမ်၊ သီႇလႃႇၼုသတိ ၶေႃႈသီႇၼေႃႈ၊ ၸႃႇၵႃႇၼုသတိ ၶေႃႈႁႃႈ၊ တေႇဝတႃႇၼုသတိ ၶေႃႈႁူၵ်း၊ ဢုပထမႃႇၼုသတိ ၶေႃႈၸဵတ်း၊ မရၼႃႇၼုသတိ ၶေႃႈပႅတ်ႇ၊ ၵႃႇယၵထႃႇၼုသတိ ၶေႃႈၵဝ်ႈ၊ ဢႃႇၼႃႇပႃႇၼႃႇၼုသတိ ၶေႃႈ 10။ ႁႂ်ႈလႆႈၵႃႈ 10 ၶေႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမီးသတိလႄႈ ငၢမ်းငၢမ်းထွမ်ႇဢဝ် တွင်းဢဝ်တႄႉ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးတၢင်းၵိတ်ႇတၢင်းၶွင်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈတၢင်းၽိတ်းသင် ပေႃးၼႆတႄႉ မၼ်းၵတ်းၸႂ်ၶေႃးၶျၢမ်းသႃႇယဝ်ႉ ဝႃႈမႂ်ႇ။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉတေမႃးၶႆႈၼႄ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ ဢွၼ်တၢင်းလူးၵွၼ်ႇ။ ဝႃႈတႄႉဝႃႈလႆႈ ၵွႆးၵႃႈ မၼ်းဝႄႈယၢပ်ႇၼေႃႈ၊ မၼ်းဝႄႈယၢပ်ႇ တႃႇတေသတိ မၼ်းသူႇဢဝ်လႆႈသဵင်ႈသဵင်ႈၼေႃႈ၊ လႆႈၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၵမ်းၼႆႉ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ။ ပုတ်ႉထႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးၼေႃႈ၊ သတိၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသတိ ၸွမ်းၵႄႈဝၢင်ႈၵၢင်ဝူင်ႈမၼ်း ၼင်ႇႁိုဝ်သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇၽိတ်းဢမ်ႇၶွင်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၼႆဝႃႈ။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်း ႁဝ်းယေႈၵေႃႉယေႈႁိူၼ်းယေႈယေး ၵူၼ်းမေးၵူၼ်းၽူဝ် ဢမ်ႇဝႃႈ မၼ်းမီးၶဵင်ႇၽြႃးလူး ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းပုတ်ႉထႃႇၼုသတိၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵူဝ်းၵႆႇၸဝ်ႈၽြႃး၊ ႁဝ်းၵူဝ်းၵႆႇၸဝ်ႈၽြႃးၵေႃႈၼႆ ပေႃးဢမ်ႇမီးတၢင်းသတိၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်လူင်ဢဝ်လိုမ်းၵႂႃႇ ၼႆဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၸီႇဢပျၢတ်ႈ မၼေႃးဢပျၢတ်ႈ ၵႃႇယဢပျၢတ်ႈ ႁဝ်းသမ်ႉၸၢင်ႈမီးၼႃႇ တင်ႈတႄႇၶိုၵ်ႉတီႈဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တင်ႈတႄႇၶိုၵ်ႉတီႈဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးၸိူဝ်ႉဢေႇၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃး ၵွႆးၵႃႈ မိူင်းၼႆႉ မိူင်းပိူၼ်ႈသူင်ၸဝ်ႈၽြႃးၼေႃႈ၊ မိူင်းသူင်ၸဝ်ႈၽြႃးဢွၼ်ႇၼေႃႈ၊ ၵွႆးၵႃႈ ပေႃးမီးတၢင်းသတိတီႈလီယူႇၼႆဝႃႈ၊ ၵွႆးၵႃႈ တၢင်းသတိၼႆႉ ယႃႇပေလူင်ပေလိုမ်းႁေၵမ်းၼႃႇၼႆႉ ၵူၼ်းၵူဝ်းၵႆႇၸဝ်ႈၽြႃးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ တၵႃႇၶဝ်တွင်းဝႆႉလီလီၼေႃႈ။ ၵူဝ်းၵႆႇၸဝ်ႈၽြႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈမီးတၢင်းသတိၼႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ၊ ႁဝ်းမီးၸဝ်ႈၽြႃးႁွႆႈၶေႃးႁဝ်းႁိုဝ် ၸဝ်ႈၽြႃးတေႁွႆႈၶေႃးယဝ်ႉ ႁဝ်းၵႆႉၵတ်းယဵၼ်ၶႅမ်ႉၶႅဝ် ၶႂ်ႈလွတ်ႈၽေးလွတ်ႈလၢၼ်ႇ ႁဝ်းၼေႃႈ ႁွႆႈၶေႃးယဝ်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈ ပေႃးႁဝ်းမီးတၢင်းထၢပ်ႈ ပေႃးမီးတၢင်းၼုသတိၼႆဝႃႈၼႆၸိုင် တီႈဢၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးဢမ်ႇလီလႆႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉပႃးၵႂႃႇ၊ တီႈဢၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးဢမ်ႇၽိင်ႈလူမ်လူဝ်ႇလႆႈၽႅဝ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉပႃးမၼ်းၽႅဝ်၊ တီႈဢၼ်ႁဝ်း တီႈၸဝ်ႈၽြႃးဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈႁွတ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉပႃးၵႂႃႇႁွတ်ႈဝႆႉၼႆ ႁဝ်းမီးပုတ်ႉထႃႇၼုသတိၼၼ်ႉ မၼ်းၵႆႉပဵၼ်ဢပျၢတ်ႈ ၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႇယဢပျၢတ်ႈၼႆဝႃႈ။ တီႈဢၼ်ပဵၼ်ၵႃႇယဢပျၢတ်ႈ မီးၵႃႈလႂ်လႃႇ၊ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းပႃးၸဝ်ႈၽြႃး ႁဝ်းၵိၼ်လဝ်ႈႁိုဝ် ၵမ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ပႃးၸဝ်ႈၽြႃး ၵႂႃႇၵိၼ်လဝ်ႈထၢင်ႇတႄႇမဝ်း ဢလူဝ်ႇမဝ်းထူၼ်ႈၵဝ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးသမ်ႉမီးယူႇၵႆၶေႃး၊ ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇဝၢင်းလဝ်ႈ ပႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇပဵၼ်ဢပျၢတ်ႈဝႃႈ ၵႃႇယဢပျၢတ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးမီးတၢင်းပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၵႃႈၸမ်ပႃးၸဝ်ႈၽြႃး ၼွၼ်းလူၺ်ႈၵၼ်ၵေႃႈ မႆႈႁဵၼ်းမႂ်း ဝၢင်းယဝ်ႉၼႃႇ ၸႂ်ႈႁိုဝ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၽြႃးဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၽႅဝ်လူးၼၼ်ႉ သမ်ႉပႃးၵႂႃႇၽႅဝ်ယဝ်ႉႁိုဝ်။ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိႁဝ်းၼၼ်ႉ မဝ်လႅဝ်ပႅတ်ႈယဝ်ႉႁိုဝ်။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉပႃးၵႂႃႇၶီႈၵႂႃႇယဵဝ်ႈ ၼႂ်းႁွင်ႈၼမ်ႉ ႁွင်ႈသူပ်း ပေႃးၸွတ်ႇပေႃးၸေး ႁဝ်းသမ်ႉပႃးၶႂ်ႈလွတ်ႈၽေး တီႈၸဝ်ႈၽြႃးဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇ ႁဝ်းသမ်ႉပႃးဢဝ်ၵႂႃႇတီႈၼၼ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ ၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ တၵႃႇၶဝ်ထွမ်ႇလီလီ ၸႂ်ႉဢဝ်မဝ်းပႅတ်ႈၼေႃႈ။ ၽူႈထွမ်ႇတြႃးၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈမီးပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ။ ဢၼ်ၼႃႇ တွင်းဝႆႉဝႃႈ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼု ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢၼုၺႃႇတ ထမ်ႇမဝႃႇၸႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ၸဝ်ႈၽြႃး သမ်ႉမႃး မိူၼ်ဝႃႇလ မိူၼ်ဝႃႇလီႇ မိူၼ်ၸိၼ်ႇတႃႇ မိူၼ်ၵႃႇဝိ ႁႂ်ႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈမီး။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းမီးၼႆဝႃႈၼေႃႈ၊ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းမီး၊ ယႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်ဝၸီႇဢပျၢတ်ႈႁေၵမ်းဝႃႈ။ ပေႃးဢဝ်ၸႂ်ဝူၼ်ႉပဵၼ်မၼ်းၼႆ ပိူၼ်ႈဢတၢင်းၽိတ်းၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်မၼေႃးၵမ်ႇဢပျၢတ်ႈၼႆ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းမီး။ တွင်းဝႃႈ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ ႁႂ်ႈမၼ်းၸႅတ်ႈၸၢင်ႇ။ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းႁွႆႈၶေႃးၵႂႃႇၼႆ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၵႃႉၶၢႆ ဝႃႈၵႂႃႇၵႃႈလႂ်ယဝ်ႉ။ ပေႃးၵႂႃႇတီႈဢမ်ႇလွၵ်ႇပၢတ်ႇၼၼ်ႉ တီႈဢမ်ႇယွၵ်ႇပၢတ်ႇၼၼ်ႉ တီႈဢမ်ႇၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼၼ်ႉ တီႈဢမ်ႇလီ တီႈဢမ်ႇၸိုၼ်ႈသႂ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းပူတ်းဝႆႉ ဢဝ်ဝႆႉတီႈဢၼ်လီလီၼၼ်ႉႁေ ႁဝ်းၸင်ႇၵွႆႈၵႂႃႇႁႃတီႈဢၼ် တီႈဢလူဝ်ႇႁဝ်းမီးၼၼ်ႉ။ ပေႃးဢလူဝ်ႇႁဝ်းပႄႉၸုၵ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈၶိုၼ်းမႃးဢဝ်ၽြႃးတၢင်ႇႁူဝ်ႁွႆႈၶေႃးၼႆႉ လီတီႈသုတ်း။ ပေႃးမီးတၢင်းၼုသတိၼေႃႈ မၼ်းၸူဝ်ႈမီး။ မၢင်ပွၵ်ႈ ပေႃးမႃး ပေႃးလူဝ်ႇၵႂႃႇၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်ႁွႆႈဝႆႉ သမ်ႉဢဝ်တၢႆၼွႆႉဝႆႉၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်လိုမ်းဢဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးလိုမ်းဢဝ် သမ်ႉဢဝ်ႁၢႆၵမ်းၼႆႉမႃး။ သမ်ႉပဵၼ်သင်ၼေႃႈ ၸႂ်ႈလၢႆ ပဵၼ်သေႃးၵ ပရိတေႇဝ လွင်ႈပူႇလွင်ႈမႆႈ ႁၢႆၵႂႃႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈၶိုၼ်းၼေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ မဝ်းဝိုၼ်းဝိုၼ်းၼေႃႈ ၵမ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႈလၢႆၼႃႇ သမ်ႉၼႆ ယွၼ်ႉဝႃႈ တၢႆဢမ်ႇယဝ်ႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၼႆ တွင်းဝႃႈ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ ႁႂ်ႈမၼ်းမီးႁေၵမ်းၼေႃႈ။ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼေႃႈ ၼႂ်းမိူင်းပိူၼ်ႈ မိူင်းသူင်ၽြႃးၼေႃႈ လၢတ်ႈၼႄႁႂ်ႈမီးၼုသတိၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတေလွတ်ႈဢပျၢတ်ႈၼႆလႄႈ ၽႂ်လႂ်ၽႂ်ၵေႃႈ တွင်းဝႆႉဢၼ်ၽႂ်မၼ်း။ ယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉမႃး ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ သမ်ႉမႃးၼႆထႅင်ႈ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ၼိုင်ႈႁိူၼ်းၼႆႉ မၼ်းမီးသၢမ်ဢႃႇၼေႃႈ၊ မၼ်းမီးသၢမ်ဢႃႇၼေႃႈ၊ မီးသၢမ်ဢႃႇ သမ်ႉမီးပႃးၶဵင်ႇႁေ ဢႃႇႁင်ႇဢေႇၼႆႉ ဢႃႇယုတ်ႈ ဢႃႇလၢတ်ႈ ဢႃႇမျၢတ်ႈ ၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇယုတ်ႈၼႆႉ မီးၵႃႈလႂ်၊ ဢႃႇလၢတ်ႈ မီးတီႈလႂ်၊ ဢႃႇမျၢတ်ႈ မီးၵႃႈလႂ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇမေႃထတ်းသၢင် သမ်ႉပႆႇႁူႉထႅင်ႈ။ ဢမျၢတ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၶဵင်ႇၽြႃးၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈၵတ်းၶႂ်ႈယဵၼ်ဝႆႉ တီႈၶဵင်ႇၽြႃး မူႇၸႃႇတီႈၽြႃး တီႈႁိူၼ်းႁဝ်း လႆႈၵႆႉတၢင်ႇသွမ်းတၢင်ႇပၢၼ်း ၵႆႉလူႇၵႆႉတၢၼ်း ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တီႈဢမျၢတ်ႈၼႆဝႃႇ။ ၵႂႃႇလႂ်ပႆတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ႁဝ်းဝႆႈမေႃ ဝႆႈမေႃသၢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ႁႂ်ႈၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ပဵၼ်တီႈဢမျၢတ်ႈဝႃႇၼေႃႈ။ ဢမျၢတ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၶဵင်ႇၽြႃးယဝ်ႉဝႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢလၢတ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႃႈလႂ် ၵမ်းၼႆႉ။ တီႈဢလၢတ်ႈၼၼ်ႉ ႁၢမ်ႈၵႆႉပဵၼ်တီႈႁူဝ်ၽီႉၾႆးဝႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇၾႆး ဢုပ်ႇၵၼ်တႄႉ ဢုပ်ႇႁင်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇဢုပ်ႇၵေႃႈ ၶိုၼ်းႁႃႁဵတ်းႁင်းပိူၼ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးဢုပ်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းယင်းၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းဢုပ်ႇလႆႈ မၼ်းလၢတ်ႈလႆႈ ၼႆဝႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းမီးဢပျၢတ်ႈႁင်း ၼႆဝႃႇ ဢုပ်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းႁူဝ်ၽီႉၾႆးၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢႃႇယုတ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႃႈလႂ် ပဵၼ်တီႈၼွၼ်းၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉ။ တီႈၼွၼ်းၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈတီႈမျၢတ်ႈဝႃႇၼေႃႈ၊ ပဵၼ်တီႈယုတ်ႈ ၼႆဝႃႇ။ လေႃးၵလူင် ၼႂ်းလေႃးၵလူင်ႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းႁိူၼ်း ၵူၼ်းယေး ၵူၼ်းမေး ၵူၼ်းၽူဝ်ၼေႃႈ။ ဢၵျွင်းဝႃႈ တီႈၼွၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢႃႇယုတ်ႈ တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇ မၼ်းႁၼ်ထိုင်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸွင်ႇဝႃႈ မၼ်းႁူႉသၢမ်ဢႃႇ ဢႃႇယုတ်ႈ ဢႃႇလၢတ်ႈ ဢမျၢတ်ႈ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈမီးယူႇၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းငၢႆႈငၢႆႈ လႄႈၵေႃႈ ဢဝ်ၶဝ်ဝႃႈ တီႈၼွၼ်းႁဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸႂ်ႈတီႈဢမျၢတ်ႈဢႃႇၼေႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ဢႃႇယုတ်ႈယဝ်ႉ ၼႆဝႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈယဵဝ်ႇၽႃႈၵေႃႈမီး၊ ၶႂ်ႈၶီႈၶူဝ်းၵေႃႈမီး၊ ၶႂ်ႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈၼႃႇ။ သူတီႈပဵၼ်ဢႃႇယုတ်ႈ ႁဝ်းလူး ၼႂ်းတီႈၼွၼ်း ဝႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၵေႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈႁူႉလူးၼေႃႈ။ တီႈႁူဝ်ၽီႉၾႆးၼႆႉ တီႈတိုင်ပၢင်ၵၼ် တီႈဢုပ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉ ၼႆဝႃႈ ၼၼ်ႉပဵၼ်တီႈဢလၢတ်ႈ။ တီႈၶဵင်ႇၽြႃးၼၼ်ႉ တီႈၵူဝ်းၵႂႆႇဢႃႈ၊ မၼ်းၼိူဝ်ၶဵင်ႇၽြႃး ပဵၼ်တီႈၵူဝ်းၵႂႆႇ တီႈဝႆႈတီႈသႃ ပိူၼ်ႈၸင်ႇႁွင်ႉဝႃႈ တီႈဢမျၢတ်ႈ ၼႆၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉတေႃႈဝႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိ ၼႆၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဵင်ႇၽြႃးႁဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးတၢင်းသတိ ဝႃႈတႄႉ ၼိူဝ်ၶဵင်ႇတႄႉ ၸိုဝ်ႈတႄႉ ပဵၼ်ၶဵင်ႇၽြႃး ၵမ်းၼႆႉ။ ပေႃးမႃးတူၺ်း ၶႅၵ်ႇသမ်ႉ ၼမ်ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၽြႃး ၵမ်းၼႆႉ။ ၶႅၵ်ႇၼမ်ဢီႈသင်လႃႇ ၵိၵ်းၵိၵ်းၵွၵ်းၵွၵ်း ဢဝ်တၢင်ႇဝႆႉ တၢင်ႇဝႆႉၼိူဝ်ၶဵင်ႇ။ ဢဝ်ဝႆႉၼိူဝ်ၶဵင်ႇၽြႃးလႄႈ ၵူဝ်လွၼ်ႇယႃႉ မီးပဵၼ်ဝၢၼ်ႇယွၵ်း ဝၢၼ်ႇယၵ်း မီးပဵၼ်ပၼ်ႉၼဵင်ႈပၼ်ႉမၢၵ်ႇ။ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၵၢၼ်ၸႂ်ၵျူဝ်း ဢဝ်ဝႆႉၼိူဝ်ၶဵင်ႇၽြႃး ၶႅၵ်ႇၼမ်ၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉႁေ မဵဝ်းၽႅဝ် မိုဝ်းၽႅဝ် မႆႈမၢၵ်ႇႁိၼ်ၶူင်းပုၼ်ႉ၊ မိုဝ်းၽႅဝ် မီးထူၼ်ႁူဝ်ၸဝ်ႈပုၼ်ႉ ၼေႃႈ။ ပၢၼ်ၵူႈပွၵ်ႈႁႃမႃး ပၢႆမီးပျွင်းယႃႈ ႁႂ်ႈၵၼ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၶဵင်ႇလူင်ဝႆႉ။ ၼၼ်ႉယင်းဝႃႈ ပဵၼ်ၶဵင်ႇၸဝ်ႈၽြႃး။ ပေႃးဢမ်ႇမေႃမီး ပုတ်ႉထႃႇၼုသတိတႄႉ ၸွင်ႇသမ်ႉတေႁူႉႁိုဝ်လႃႇ ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်လီဝႆႉၵေႃႈ သမ်ႉမီးထႅင်ႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်လီဝႆႉ ယၢင်ႇလႂ် ၼႆ ယႃႈယႃတႃၸဵပ်း ႁဝ်းဝႃႈၼႆလႄႈၼေႃႈ၊ ယႃႈယႃတႃၸဵပ်း ဝႆႉၼိူဝ်ၶဵင်ႇၽြႃး ၵမ်းၼႆႉ။ တိၼ်ၸဵပ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇမတ်ႉတႃးၶိုၼ်း ဢဝ်ဝႆႉၼိူဝ်ၼၼ်ႉ၊ ၶႃၸဵပ်းၵေႃႈ မတ်ႉတႃးဝႆႉၼိူဝ်ၼၼ်ႉ ၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဢဝ်မိူဝ်းၵူၼ်ႈၸဵပ်း ၶႃၸဵပ်း ဢဝ်မတ်ႉတႃးဝႆႉၼိူဝ်ၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းၸႂ်ႈ တီႈဝႆႉၶႃႈယႃတႃၸဵပ်း တီႈတႄႉမႃး ၼိူဝ်ၶဵင်ႇၽြႃးၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇဝႆႉၵႃႈၼၼ်ႉ ၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ တွင်းဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးတၢင်းသတိ ဝၢင်းၵမ်းလဵဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ဝၢင်းၵမ်းလဵဝ် ၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းၼႃႇၼေႃႈ ၵႅပ်ႉၸၢၵ်ႈၼႆႉ ၶူၺ်ထဵပ်ႈ တေႁွင်ႉပုင်ႇၸၢမ်ႇၼေႃႈ၊ ပေႃးၶူၺ်ထဵပ်ႈႁၢင်ႈၽြႃး ၶူၺ်ထဵပ်ႈတြႃး တေလီဝႆႉ။ ၵွႆးၵႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်သဵင်ႈ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉမီးပႃး ၵႂၢမ်းဢီႇၼွႆႉဢီႇၼၢင်း ၵႂၢမ်းႁၵ်ႉ ၵႂၢမ်းပႅင်း တႅင်းတႅင်းတွင်းတွင်း၊ မဵဝ်းဢမ်ႇၵႂၢင်ႈ မဵဝ်းဢမ်ႇလီ မၼ်းဢမ်ႇထုၵ်ႇႁူမ်ႈ ပေႃးမၼ်းထုၵ်ႇၶႅမ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းထုၵ်ႇၸႂ် ၽၢၵ်ႇၸႂ်မႅၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ